किस्त भर दी मोटरसाइकिल री? अरे भरनी यार, किस्त तो एक दोस्त ने कीधु, तो अबार तक वो फोन नी तोकी रो यार, ने पैसा आया कोनी, ने किस्त वाला ही फोन लगाड़ रहा मारे पे दो तीन दाण। कदी आई जा तो कई देणो कोनी है तो। भरनी पड़ेगा, नी तो मोटरसाइकिल तोकी जाएगा, आई ने, हाँ। किस्त लाई ने भर दी, क्यांथी, क्यांथी? अरे, मु सब कर लूंगा यार, एडजस्ट सब कर लूंगा मु। हाँ, सब कई दे, कई दे, सब हो जाएगा काम। भर दांगा, आज नी काले भर दांगा। ऐसा कैसा लगा ले हाथ मोटरसाइकिल रे? हाथ लगाड़ने देखा, लई तो जा, ना डूबूं, हाँ। यो, किस्त वारा रो फोन आई गयो। हाँ, देखा, कई के तो किन देखूं सही। अरे भाई साहब, किस्त भरो नी, किस्त। हाँ, किस्त के लिए फोन लगाया, किस्त भरो, आज आखिरी तारीख है। हाँ, कब भरोगे किस्त? अरे, किस्त तो भर दी थी मैं, कदी री भर दी किस्त। आखो दन फोन का लगा रहा हो, हैं? ना, अबार आई कोनी, मु बाहर हूँ। हाँ, अबार घरे नी हूँ, बाहर हूँ, परगाम हूँ। अरे, आपकी किस्त नी भरी है। हाँ, इसमें बता देता सब, लिस्ट आई है मेरे पास। किस्त नी भरी आपने। हाँ, जल्दी से भरो, मैं कुछ नी जानता। अरे, आवाज नी आई री, टावर नी मिल रो, आवाज नी आई री, कटी रो, फोन कटी रो है, कटी रो, आवाज नी आई। किस्त वास्ते जाए तो फोन, हाँ, किस्त भरो, किस्त भरो। भरी कोनी अबे, पासे पासे दौड़ूंगा, हाँ। देख ले, देखा ने, मोटरसाइकिल ऐसी जगह हंपाई ने के लादे ही कोनी, हाँ। हाँ, मेल देणी, हुकला में हंपाई देणी मोटरसाइकिल, होदता फरेगा। बैठो बैठो आखो अंबाई गयो तो भाई ने पैसा रो जुगाड़ नी वही रो यार, दो किस्ता रहेगी, ने माथू खाई रहा यार, किस्त वाला भी। दानकी रा पैसा आएगा, दानकी किया था, दानकी कही हूँ? 5-10 घंटे दानकी ही के, सुनने तक करी रे, वह क्या, किस्त भरे जाती है, लेता तो। अरे, ठेकेदार रो फोन भी नी लागी रो ने, कणके गयो तो, आवे जदी पकड़ू मारने, फोन नी लागी रो, कणके गयो ना, अब किस्त भरे जाती है, हाँ, कणके निकली गयो, फोन नी लागी रो वणी पे, हाँ। क्यांथी लाऊं, क्यांथी लाऊं, कड़ी कनथी मांगू यार। फोन लगाणो देखा एक दोस्त ने। अरे हेलो, अरे मु न्यू कह रहो कि मु मोती बोल रहो। हाँ। हाँ बोल नी यार, नंबर तो है थारा, सेव नंबर है, बोल कई बात है। अरे न्यू कह रहो कि 1500 रुपया कर दे कई यार, मैं किस्त भरनी यार, आज आखिरी तारीख यार, किस्ता रो फोन आई रो यार, मारे कई ठेकेदार रो फोन नी लागी रो है। अब वणी कती लाइन मु थन दे दूं, अबार मदद कर दे यार, 1500 रुपया री। अरे यार, पैसा रो तो नाम भी मत ले रे। दो दो किस्ता साल री मारे भी यार, समूह साल रा ने सब हड़ पड़ होई गई यार। मारे एक बाउंस होई गई यार, ने कई करूँ यार, मारे कने कोनी रे। अरे किस्ता रा फोन लगा रहा है यार, कहीं ने होदता होदता घरे आई जाएगा। अरे तो मले नी कहा तो कई करेगा, तू तो हंपा जा नी, निकले मती यार। हाँ, कई दे मत है ही नहीं, बाहर हूँ मैं। हाँ, फोन आया तो मैं तो कह दे बाहर हूँ। चलो यूं करूँ भाई, हैं? अरे हाँ, वो दिन चल जाएगा, नगे ना आवेगा तो, कह देगा है ही कोनी यार। फिर काले आला आवेगा तो कर लीजे व्यवस्था। चलो ठीक है, न्यूज करां, है ने। नी है यार, वण कने ही कोनी ने, काले आले भरांगा ने तो कहीं के व्यवस्था करांगा। ठेकेदार ते लेना पड़ेगा यार, वण के ते। करा यहाँ बैठो बैठो कई कई रो, हंपाई जा किन क्या रे, किस्ता वारा घूमी रहे गांव में। थारो नाम पूछी रहा था, मैं होटल चाय पी रो तो नी, नाम पूछी रहा था, किधर है घर, किधर है, कदी पाई जाएगा। हंपाई जा तो जाई ने चुपचाप। कई बात करे, न्या तक आई गया, हैं? अबे तो आण दे, अबे तो एक रुपयो न दूंगा आड़ा ने, हाँ। कड़ एक रुपयो न दूंगा, अब तो भरूंस कोनी, दौड़ाऊंगा। मैं गाड़ी रे हाथ लगाड़ ले, जे बताड़ूंगा। तू जा देखा, म्याड़ी क्यां क्यां गोता खाई रही, जा, ने सली जा, तो आईने कीजे मने, है ने? हाँ, सली जा तो आईने कीजे, न्या घर कन आवेगा तो रवाना कर दांगा, कोई कोनी, कोई कोनी। फिर गांव में सली जा, फिर मने आईने कह जे, तू खबर कर दीजे, ठीक? अरे बिल्कुल, पासे पासे घूमूंगा हूँ, क्यां जाई रा, कई कर रा है देखा, वणी हिसाब थी मु, फिर आई सली जा तो मु आईने कही दूंगा, ठीक? पर एक बात है, पार्टी देनी पड़ेगा थने, हाँ, आधो क्वार्टर पाणो पड़ेगा मने, हाँ। अरे तू जा सही, शाम को मला फिर आपने दुकान पे, हाँ। न्यू भी पिया पिया कर में ठेकेदार घरे सालांगा देख। वो कैसे पहन दे, वो फोन बंद करीन मेली रू नी, न्यू पीणू तो पड़ेगा मने, न्यू हादा में तो बोलाई कोनी। हाँ, पीन जाऊंगा, जे काम लागेगा वणी रू। चलो, मु जाई ने ध्यान रखूंगा, है नी? यस बॉस। जाओ मेरे सैनिक, सूरवीर, युद्ध के मैदान में जाओ और किस्ता वालों को ध्यान रखो, कहाँ कहाँ जा रहे हैं, जाओ, फिर मिलते हैं शाम को। ये आक्रमण। कई, मु के कही रो कि कोई भी आवे, कसाब साहब आवे, पूछे कि क्यां है, क्यां है, मोती क्यां है, तो कह दो, मन न के, ये परगाम में, यहाँ ही कोनी, कोई कोनी, चल जाएगा, पटे ठोकी तो, है ने? ज्यादा कई केणु कोनी, पूछे तो वताणु कोनी। मु यहाँ घर में बैठो हूँ, हाँ, पलंग लाखिन पलंग रे नीचे बहुंगा मु, हो, ऊपर गोदड़ा लाखिन बहुंगा, भले घूमेगा न, घर में न वरन देना कर, हाँ, हाँ, दूणर मेल देने अगर घर में वरे तो। कही दूंगा मैं तो आई कोनी, हैं? एकले लोग है के घर में जाके के नवार दूंगा मूं, हाँ, नी मैं दूने दूने कमर उदी कर दूंगा। चलो ठीक है, मूं जाई रो घर में बैठो। चिंता दो तो मलक तेरा भैया, आता रहेगा, चलता रहेगा तो। अरे मोती का घर यही है ना? हैं? किस्त लाओ किस्त, किस्त नी भरी मोटरसाइकिल की। अबे मूं क्या लाऊं किस्त, हैं? जने, जने लोन लेते होने तो लोन किस्त, मूं क्या लाऊं? लोन तो मांगो किस्त। कहाँ मिलेगा मोती? कहाँ गया वो? अभी फोन आया था, क्या यहाँ नी, यहाँ पे नी हूँ मैं। हाँ, और गांव वाले बता रहे कि यहीं पे है घर पे, हैं? झूठ क्यों बोल रहे हो? बताओ कहाँ पे वो? मने नी क्यो, मने के कहीं जावे कई, कहीं ना कहीं क्या है, मने नी क्यो हो तरो। ठीक है, फिर गाड़ी उठा के ले जाएंगे हम। हाँ, आज की आखिरी तारीख है, कल भर देना, बोल देना उसको। ए, थाको मन पड़े वो करो, मने मत को, यां जाइन। चलो सर, कल आते हैं, देखें कल मिलता है कि नहीं मिलता, कल फिर गाड़ी ले जाएंगे। हाँ, कल गाड़ी उठा के ले जाएंगे, वार्निंग दे रहे हैं हम। अरे गाड़ी उठाओ ने कई उठाओ, या वार्निंग दो ने फटा दो ने कई करो, यां तो जाओ, दिमाग खराब मत करो दिमाग ने। हाँ, जाओ ने, धूल पड़ी भैया। अरे सर, कल आते हैं, उसको ही पकड़ेंगे। सही बात बोल रहे हो, चलो कल ही आते हैं। आज तो जा रहे हैं, कल आएंगे हम गाड़ी उठाने के लिए, ध्यान रखना, आखिरी वार्निंग है तुम्हारे लिए। का गया, क्या आई जाऊं बाने? गया, कसा सुत्ते होना है, हैं? हाँ, कल आएंगे, कल क्या दिया जाएगा? मैंने क्या कहा, किस्तां तो किस्तां है, मैं तो, मूं क्या लाऊं, हैं? होता फरो ने लेता फरो। नी गया, नी गया, गया ई तो। हाँ, मोटरसाइकिल लेने आया था, गया ई तो, मूं देखी रो तो साहब। हाँ, उकड़ा सड़ी ने देखी रो तो, मैं तो क्या जावे आदमी। वाह, मूं जाई रो, थोड़ो काम है म्हारे, शाम को आजे दुकान पे। हाँ, शाम को मलां फिर आपड़े। कपड़ा ही धोना कई, अतरी देर वई गी ने। अरे कपड़ा अपड़ा धो लूंगा ने, वो टापरो बके करो, टापरो सुई रियो वो। हाँ, बरसात नी लौटाई रही है, ऊपर सड़ी ने बके करो, मूं दऊं केलू नीचे ती। ला, ऊपर सड़ूं मूं, केलू देना मेरे को नीचे से। हो, मूं लाऊं, केलू लेने आऊं। ला, ला, लाओ, केलू लाओ, फटाफट रख दूं मैं अबार। सूतो बंद हो जाए एक झटका में। खाना हो गया ही केलू। अरे, क्या रह गया यार, केलू दो नी। बेटा मोती, आजा, आजा, नीचे आजा। का आवाज ने कई वई ग्यो, का गधेड़ो पड़ी गयो कई? अरे भाई, पीछे देख, पीछे। किस्त, किस्त, याद आई? अरे साहब, के खबर अबर कई नी करी, फोन लगाड़े ना आई गया अचानक। मूं तो परगाम ती अबार हाल आयन पग ही नी दीदो मैं तो। आ जाओ, आ जाओ, नीचे आ जाओ, बात करनी तुमसे। अरे साहब, कई चाय वाय बनावां कई, चाय बनावां? अरे तुम चाय वाय रहने दो ना, किस्त दो किस्त, आखिरी तारीख है आज। हाँ, कल गाड़ी ले जाएंगे नी तो फिर। अरे किस्त रा पैसा लेवण गयो तो मूं, हवेर रो दौड़ी रो मूं। हाँ, मूं हांज तक भर दूंगा, नी तो काले तो कंप्लीट दे दूंगा मूं। हाँ, आज जाओ, आज तो वई का कोनी यार, आज गयो तो, हवेर रो गयो तो, तो नी मिल्यो यार, मूं परगाम हवेर रो निकल्यो, 5 बजे उठी ने। हाल तो म्हारे रोटी खानी है, हाल रोटी भी नी खादी मैं। हाँ, मैं कुछ नी जानता हूँ, कल क्या है, किसी हालत में किस्त देना तुम। हाँ, नी तो फिर गाड़ी जाएगी, मुझे मत बोलना फिर। अरे काले कई, मूं हांजे वेगा तो हांजे भर दूंगा। हाँ। नी, नी, इंटोड़िया करे, थने के तू ध्यान रखवा रू है, ये तो आइए करे, पासा, पासा, पासा। अरे यार, मूं झूठ नी बोलूं यार, सही में सली गया था ई, कहीं ना कहीं कस्तर का आया, नी तो मैं देख्या यार। चल, आज तो उन्हें ठेकेदार बजाना है, साल, साल तो आज, आज साला उन्हें गरम, आज बांगा, ठेकेदार पहले ही ना आऊंगा। चल, चल, मूं भी नवरो हूँ, चल।